Plande moa long olketa woman blong God. Stadi 5, Lydia wetem Priscilla an Aquila. Disfala stadi, hemi lukim trifala man wea olketa kam fo save long Jesus. Yumi bae lukim Lydia fastaem, an bihaen yumi lukim Aquila wetem waef blong hem Priscilla. Aposol Paul hemi waka olsem misinari. God hemi siusim Paul fo prisim gud nius abaotem Jesus Christ. Paul hemi duim waka blong hem long paoa blong Holy Spirit. An bihaen, plande long olketa pipol hu i no save long God bifoa i stat fo trastem Jesus. Long datfala taem, God hemi siusim samfala pipol fo sapotem an strongim olketa niufala Kristin an fo bildimap sios blong God. Long Korin, Aquila an Priscilla tufala helpem Paul wetem waka fo tisim olketa niufala Kristin an fo bildimap sios blong God. God hemi openem hat an maen blong Lydia fo hem biliv long Jesus. Lydia hem wanfala Gentile o hiden woman, bat hem tu helpem Paul wetem olketa waka blong sios. Riding fastaem, Aposol, sapta 16, ves 12 an ves 13. Paul hem go raon wetem Silas, an Paul hem tok olsem: Stat long ples ya, mifala wokabaot go moa long taon long Filipae, wea hemi wanfala taon insaed long mekwan haf long provins long Masedonia. Mifala stap fo samfala de long disfala taon ya, wea olketa pipol blong Rom nomoa olketa stap kam long hem. Nao long Sabat de, mifala go aotsaed long taon ya, an mifala go daon long saed long wanfala wata, bikos mifala tingse hemi wanfala ples blong olketa Jiu fo prea long hem. Kuestin 2A. Wae nao Paul an olketa fren blong hem i go long riva aotsaed long Filipae? Riding, Aposol, sapta 16, ves 13 an 14. Paul wetem olketa fren blong hem, olketa lukim samfala woman hu i hipap finis, an mifala sidaon fo toktok wetem olketa. Nao wanfala long olketa woman ya, nem blong hem Lydia. Hemi stap kam long Thyatira. An waka blong hem nao, hemi fo salem olketa redfala kaliko, wea hemi dia tumas. Hemi save wosipim God. Kuestin 2B. Lydia hemi wanfala woman wea hemi no Jiu. Wae nao Lydia hemi stap long dea? Taem yumi ridim disfala neks riding, wanfala kuestin kamap. Yu ting raonem. Kuestin 3. Wanem nao yumi lanem abaotem Lydia? Yu lisin gud. Paul wetem olketa fren blong hem, olketa lukim samfala woman hu i hipap finis, an mifala sidaon fo toktok wetem olketa. Nao wanfala long olketa woman ya, nem blong hem hemi Lydia. Hemi stap long Thyatira, an waka blong hem nao hemi fo salem olketa redfala kaliko wea hemi dia tumas. Hemi save wosipim God. Okay, Paul hemi pris abaotem Jesus. An taem Lydia hemi lisin kam long Paul, God hemi openem maen blong hem, mekem hem biliv long disfala toktok. So hem wetem evriwan hu i stap long haos blong hem, olketa baptaes nao. An bihaen, hemi askem mifala olsem: Sapos yufala tingse mi barava biliv tru long Masta, yufala kam stap long haos blong mi fastaem. An hemi tok strong long mifala, fo mifala mas go wetem hem nao. So wanem nao yumi lanem abaotem Lydia? Kuestin 4. Watkaen mesij nao Paul hemi searem wetem olketa woman ya? Diswan hem kamap insaed long disfala riding. 1 Korin sapta 15, ves 3 kasem ves 5. Hem olsem. Olketa nambawan toktok wea mi tekem fastaem, hem nao mi talemaot long yufala finis. Hemi olsem. Christ hemi dae fo aotem olketa sin blong yumi. Olsem Buktambu hemi talem. An olketa berem hem. An God hemi mekem hem fo laef baek moa long mektri de, olsem Buktambu hemi talem. An hemi somaot hem seleva long Peter, an bihaen long olketa 12fala disaepol moa. An bihaen ya, hemi somaot hem seleva long winim 500 Kristin long semtaem nomoa. So watkaen mesij nao Paul hemi searem wetem olketa woman ya? Riding, Aposol, sapta 16, ves 15. So Lydia wetem evriwan hu i stap long haos blong hem, olketa baptaes nao. An bihaen, hemi askem mifala olsem: Sapos yufala tingse mi barava biliv tru long Masta, yufala kam stap long haos blong mi fastaem. An hemi tok strong long mifala, fo mifala mas go wetem hem nao. Kuestin 5. Hao nao Lydia hemi ansa long mesij blong Paul? Riding Aposol sapta 16 an ves 40. Paul an Silas oketa putim tufala lo prison. Taem Paul an Silas tufala kamaot from prison, tufala go stret lo haos blo Lydia nao. An tufala mitim oketa Kristin an stori wetem oketa. Mekem tingting blo oketa filgud moa. An bihaen nomoa, tufala lusim taon nao. Kuestin 6. Wanem nao Lydia hemi ofarem go lo Paul wetem oketa fren blo hem an lo sios? Nada riding moa, hem from Mek-3 John. I no Gospel, bat Mek-3 John, ves 5 kasem ves 8. Gudfala fren blo mi, hemi gud tumas wea yu barava gohed olowe fo helpem oketa Kristin fren hu i kam lo yufala. Nomata yu no save gud lo oketa. So enitaem oketa kasem yu, yu mas helpem oketa lo wei wea God hemi hapi lo hem. Mekem oketa save gohed long gogo blo oketa moa. Bikos oketa ya i goaot fo duim waka blo Kraes. An oketa no save tekem enisamting from oketa hu i no biliv lo God. So hemi fitim fo yumi lukaftarem oketa man olsem. Mekem yumi evriwan save waka tugeta fo talemaot disfala tru toktok. Kuestin 7A. Watkaen ministri nao yumi rid abaotem long oketa ves ya? Kuestin 7B. Sapos yu wiling, talem abaotem taem eniwan hemi kipim yu olsem strenja long haos blo hem. O taem yu kipim eniwan olsem strenja long haos blo yu. Distaem nao, yumi muv go fo lukim tufala Priscilla an Aquila. Riding fastaem. Aposol sapta 18, ves 1 an ves 2. Bihaen diswan, Paul hemi lusim Athens, an hemi go moa lo taon lo Corinth. An lo taon ya, hemi mitim wanfala man blo Jiu, hu nem blo hem Aquila, hu hemi bon kam lo provins lo Pontus. Aquila an waef blo hem Priscilla, tufala bin stap lo Italy. Bat Claudius, disfala bikfala king lo Rome ya, hemi bin raosim oketa Jiu fo go from biktaon lo Rome. So tufala jes kam fo stap lo Corinth nao, taem Paul hemi kam lukim tufala. Kuestin 8. Hu nao Priscilla an Aquila? Riding Aposol sapta 18, ves 3 kasem ves 5. An Paul hemi stap wetem tufala. Hemi joenem tufala lo waka blo tufala. Bikos trifala evriwan nao waka blo trifala fo mekem oketa haos tent ya. An long evri Sabat dei, hemi go lo prea haos, an hemi toktok wetem oketa Jiu an oketa Grik. An hemi traehad fo mekem oketa evriwan fo biliv lo wanem hemi talem. An taem Silas an Timothy tufala lusim Macedonia an kamdaon joenem Paul, Paul hemi stat fo talemaot disfala gud nius lo evri dei nomoa. Hemi gohed fo talemaot gud lo oketa Jiu wea Jesus nao hemi disfala Mesaea. Kuestin 9A. Priscilla an Aquila i searem hom blo tufala an waka wetem Paul. Oketa watkaen gudfala samting nao tufala Priscilla an Aquila ya i maet enjoem? Kuestin 9B. Hem fo tok raonem lelebet. Wanem nao Paul bae save garem from tufala ya? Riding Aposol sapta 18 an ves 18 kasem 21. Nao Paul hemi stap fo lelebet longtaem wetem oketa Kristin lo Corinth. An bihaen hemi wokabaot go kasem taon lo Cenchrea. Paul hemi go lo wanfala sip an hemi stat fo sel gobaek lo Syria. An taem ya Priscilla an Aquila tu, tufala go wetem hem. Oketa sel go kasem biktaon lo Ephesus, wea Paul hemi lusim Priscilla an Aquila. Hemi go insaet lo prea haos blong oketa Jiu. An hemi gohed fo stori wetem oketa nao. Oketa askem hem fo stap lelebet taem wetem oketa. Bat hemi no laek fo duim olsem. Bat taem hemi redi fo go, hemi talem oketa olsem, sapos God hemi wiling, bae mi kambaek moa fo lukim yufala. Bihaen, Paul hemi go lo sip an hemi lusim Ephesus moa. Kuestin 10. Waei nao Paul hemi lusim Priscilla an Aquila long Ephesus? Riding Aposol sapta 18 an ves 24. Long taem ya tu, wanfala Jiu hemi bon kam lo Alexandria. Hemi kam kasem Ephesus. Nem blo hem Apollos. An hemi save tumas hao fo toktok. An hemi save tumas lo oketa samting insaet lo Buktambu. Oketa bin tisim hem abaotem wei blong bilif long Masta. And hemi laekem tumas fo talemaot gud nius. And hemi tisim evri samting abaotem Jesus gudfala. Bat hemi save nomoa abaotem diskaen baptaes we John hemi bin tokabaotem long bifoa. Priscilla and Aquila, tufala herem toktok blong hem. So tufala tekem hem go long haos blong tufala, and tufala helpem hem fo save gud moa abaotem wei blong bilif long God. And bihaen, Apollos hemi save talemaot oketa toktok blong Buk Tambu, fo soemaot dat hemi tru we Jesus nao hemi barava Messiah. Question 11. Samting hemi mis long mesej blo Apollos. Hao nao Priscilla and Aquila i helpem hem? Question 12. Hemi wanfala question nao fo yufala tok raonem nomoa. Priscilla and Aquila i tekem Apollos go lo haos blo tufala fo sea abaotem gud nius blo God. Wanem nao hemi gud abaotem diswan? Reading, Apostle, sapta 18, ves 27 and ves 28. Apollos hemi kasem Akaia. Hemi helpem tumas oketa pipol we God hemi bin soemaot kaenfala lav blo hem fo oketa mekem oketa biliv. Hemi helpem oketa bikos hemi save talemaot klia toktok lo Buk Tambu fo soemaot dat hemi tru we Jesus nao hemi barava Messiah. Question 13. Wanem nao hapen taem Priscilla and Aquila i tisim Apollos? Reading moa, 1 Korin, sapta 16 and ves 19. Oketa sios long provins lo Asia, oketa sei halo go lo yufala. Aquila wetem Priscilla and oketa Kristin we oketa save hipap oltaem long haos blo tufala, oketa sei halo go lo yufala lo nem blo Masta. Question 14. Wanem nao oketa ves ya i talem yumi abaotem ministri blong Priscilla and Aquila? Reading, Rom, sapta 16, ves 3 and ves 4. Yufala sei halo long Priscilla and Aquila, we tufala waka wetem mi fo Jesus Kraes. Tufala kolsap dae from tufala waka had fo helpem mi. And mi hapi tumas long tufala. And oketa sios blong oketa pipol hu i no Jew, oketa talem tangkiu long tufala tu. Question 15. Wanem nao Paul hemi talem abaotem Priscilla and Aquila? Question 16. Hao nao wei blong Priscilla and Aquila i tisim yu? O hao nao tufala i enkarejem yu? Tufala smol reading nao. Fas wan hem Rom, sapta 12, ves 13. Yufala mas serem aot wanem yufala garem wetem oketa pipol blong God. Taem oketa sot long eni samting, and yufala mas lukaftarem gud oketa pipol hu i kam kasem ples blong yufala. Mektu reading hem kam from 1 Pita, sapta 4 and ves 9. And yufala mas hapi nomoa fo letem oketa fren fo kam long haos blong yufala. Okay, question 17A. Watkaen tising fo oketa Kristin nao yumi lukim long oketa ves ya? Question 17B. Hao nao bae yu save ofarem yuseleva fo lukaftarem oketa pipol? Maet yu no save askem oketa pipol fo kam long hom blong yu. Bat talem kam oketa difren wei we yu save serem laef blong yu wetem oketa narafala pipol. Disfala stadi abaotem plante moa long oketa woman blong God hemi finis nao. Yumi lukim Rebeka, Rahab, Abigail, Lidia, and tufala Priscilla and Aquila. Yu save sea lilabit hu long oketa woman ya nao yu lanem plante samting long hem, and why?